Negosiante iha Tasi Tolu preokupa ho rendimentu ne'ebé sira hetan iha loron baibain no loron Páskua. Negosiante sira ne'ebé durante ne'e hala'o atividade negósiu iha dalan ninin diresaun Tasi Tolu preokupa ho produtu lokál ne'ebé sira fa'an iha selebrasaun Páskua ne'e, tanba kompradór la iha atu sosa. Negosiante sira hato'o preokupasaun ne'e tanba rendimentu ne'ebé sira hetan iha selebrasaun loron boot Páskua ne'e menus liu kompara ho loron baibain. Ami sai mai iha fatin iha kinta ne'e, to'o agora kinta rokraik. Entaun fa'an iha kinta rokraik to'o ohin sábadu loron boot nian. Be hanesan loron ida hetan 5 dolar, 10 dolar, atau 20 to'o 30, sekuandu loron boot ne'e. Entaun loron hanesan baibain, segunda to'o sábadu ami fa'an rokraik ne'e, tuku 6 rokraik sai mai iha ne'e ne'e, pasukan kunden sai mai iha ne'e ne'e, tuku 6 rokraik mak foin sai mai. Entaun ami hanesan be rokraik ne'e mak sai mai ne'e, ema ladún hola ona. Ami hanesan hetan 5 dolar, 10 dolar mak ne'e. Loron baileet, loron ida hanesan hetan 20 ba leten. Ne'e ami agradese, kontente uitoan, tanba loron Kuarezma, ami respeita Maromak, hanesan be loron boot ami hetan uitoan de'it. Hanesan ladún barak mas hetan. Be, ami fa'an Tasi Tolu ne'e loron ida, ami hetan netik mak ida 5 dolar atau 10 dolar. Kuandu loron boot ami fa'an, entaun be jestaun merkadu mai dehan muda. Muda ne'e ami bá subar ona, osan la hetan ona. Agora ami be keluarga, imi haruka hela ami bá sulan iha uma labele fa'an. Ami labele fa'an, orsamentu imi fahe ba terseira idade ho be bonus de família, ami mós la hetan buat ida. Veteranu sira ho be terseira idade mak hetan osan, ami keluarga governu la fó took osan ida ba ami. Ne'ebé ami mós tenke fa'an, para ami mós hetan osan hodi fó han ami-nia oan, ami ne'ebé haruka ami-nia oan bá eskola ka. Entaun imi bandu Tasi Tolu ne'e ami labele taka took ba be dalan públiku ida. Ami iha Xina nia oin, Xina mós haruka ami dehan fa'an iha loja oin ne'e para be dada ema hodi mai tama ami-nia sasán hodi hola. Entaun Xina hatán, ita rai-na'in Timor mak la hatán fali ami ne'e, ami ida-ne'e mak ami la satisfás ba ida-ne'e. Kuandu ema Xina, ema hakarak, ema mak aluga rai, ema mak hakarak ami dehan fa'an. Depois jestaun merkadu mai hakarak atu muda ami bá subar. Hanesan be modo ida be ami fa'an ne'e, hanesan be ami fa'an fali arma branka ida mak ida-ne'e be mai haruka ami muda, muda hela de'it. Depois dehan ami ai-leba mak halo fo'er sidade. Sidade ne'e ami muda hela de'it, ami hamoos hela de'it, mas be sidade ne'e fo'er nafatin ne'e, fo'er ne'e la'ós mai hosi ami ai-leba, haree took mortahan tun iha rai. Entaun ne'e dehan fo'er. Mas mortahan ami halot, fo'er ba be plástiku sira mós ne'e, ne'e ami halo fo'er ne'e hanusá mak ne'e. Ne'e imi dun todan de'it, governu sira dun todan ba ami, ne'ebé maka ai-leba oan sira. Tuir observasaun GMN iha kapitál Dili, kioske no loja sira balu kontinua loke, hodi fasilita komunidade atu sosa nesesidade báziku. Antes ne'e, negosiante sira ne'ebé destaka iha dalan ninin Tasi Tolu no Kampung Baru nian, husi parte ekipa jestaun merkadu munisípiu Dili, deside muda ona sira ba merkadu Manleuana, maibé negosiante hirak ne'e deside sai fali husi merkadu hodi kontinua fa'an sasán iha estrada ninin, tanba kompradór la iha. Ekipa kobertura, GMN.